Sanga kam dila ha da jigian. Halok bang alung da ji. Kadu haula haula. Tachi dunga kala ko tiki tiki tabu. Tau baing baing. Ai, ajam lo. Oh, tian da ho la lo. Ho la lo. Miu lung nan. Tu da ai sanga kam dila ha da jigian. Ai la yan da bu da ai. Hek bang gabba, ai, lau au jung lau bu. Ya. Tamu ai, siak mau, siak mau nung di ai. Moti ko ngi wa bu. Kai di. Moti nga bu ka tau bu. Miong lau sa dai ba. Kai di. Na. Ade. Au. Nu da adu nungai. Au, ngu miu ngu na abu. Sada, sada, sada. Tangla bu, kam sele jung kian. Nu yan dau blo, nu ka blo. Kaya, kaya. Ajam lo. Nu da ai lai bu. Ya, ngu yan dau blo nung dai. Po lo yo, nu da ai lai ma da ma nai. Ya, li pani li sam yong ka pani. Kai lo. Ada lai po nga da hawa bu goi. Po nga. Pe ba. Kai kilo. Munggu. Sada. Hei, ho, mongula sa. Sada. Yan nong ba bo ko. Yan tu tau ho ba en na. Ai, alung ba si, dung ba ji, nga lang ji tuai ko, ai, lai men bu. Tong. Oh, aja lo. Lua. Ai, ai, ai. Aja among wa dung mo sa. Ai, ai, lua, lua, lua. Ai, tong lai mai bu ko le, lai ni ta, na bu le ko le ta nda ta. Lua. Ya, ye, lua. Ye. Sada, sada. Sada. Kudai hau ai da mo lu. Mo ze. Ya. Tau ji. Sang la. Tau ji. Tam nang ai u ja lo da ma. Tan na so da ma liwe da bo ba. Liwe, we ko. Han nak so we. Haka we ko, gong gong we. Haka we ko, China nga sau. Kai di. Haka we ko, Kohima sau. Ko we ko, Dimapur sau. Kai di. Haka tau ji. Pick up ba hau bu, tau ji tuan ni, tau ji ngu ko, Mumbai, Delhi. Delhi sa lam sa. Tau ji. Kuda, la, au jam lagi kama. Hostel ki ga ba? Hostel ki. Hostel ki anda kai, kaka, ai tak jung long ai lo, ki ai. Ai tak la. Atak lo. Atak. Ye, hau manga, sau da bude. Pai da kai, hau samba. Moti ko dai, tau ji mang dong hau dai, ai, Imphal da hau bu de. Da ka hau ya. Tau ji na su bo, nu ai la gam da, ai la bu lau. Da, kai ji. Ngai ji ko da angi bu ba. Ngai ji mang dong hau ji sap ji angi bu. Ai ya, abo. Abo, ngai ji ai leo lo lo lang, ye so lo dan. Tu mai, nu ai mat la, ngu ji jang mat san. Kai di. Au sang mu la, ngu nak so bu. Kai di. Ngu ji lang, kai lang. Kai di. Ngu ji nak so bu. Ai school bi la la, ngu tumbu school la bi la la. Kai di ya. Bi dai bi la. Lan di. Tu mai. Nu class la di la. Nang nunga haka sa ko wia kai hau bu ngu tau ji kan dil ya sa bla. Moti ko na nu la di ngu la ngu ji class e wia sa nang nang ya. Kai di ya. Tu mai ya. Kai nu na bu wa san na bu. Abo, ai ga mu na bu wa san ma ngai kai bu ko ai ga mu ni wia si da ho. Sau ji mat la di moti dong ai bia zam. Ye. Sau ji ho mat zam. Sau ji mat zam, ye. Ye, kai di. Pau ju ji. Yak ha mat ni. Kai di. Ai ga mo na buku sama. Kai ai ga mo. TV ji dong na buku kai sak zam ba. Ye. Sa buku ngu dong ji ji ba lau lau sang da lung zam ba. Na bu dong ji moti ko. Ai ga mo. Abu ngu ung da. Tau ji lam sau da ngu ung la bu. Tua bu song la lam ngu ung la bu ji sau da bu ung la sam la. Ye ai ga bu ung ai si la. Ko ba hau long jam ba ka tu tu phong ga ma. Jam long. Jam long. Moti ko da. Moti ko. Ada. Ye. Abu. Ye. Jam long, jam long. Au la. Hei, ka da nak so da o. Yan du yan. Ko da ai nga da. Hau ji da ju ju di be sa ti. Ko ha ba sam ba. Ye, ye. Ha moti. Ye. Ye. Ayo. Radin. Ya. Ni ka dit na bu. Ha. Aja, ho, ano, okay. Ha. Ano wang dula tam. La kai san tip tip jang ngai sabla ano wat tu. Ano wang dula la kai to kai da ju la da mung le nyang la ru. Aku. Kau ni dit ya bu ba. Kau ka kala kau di lan da sam. Kai di. Dan sam lai sau lo. Moti lo yung ong dalan. Kane bu film ko da kai yan du yam ko te la bu da ai. Ya, yan ko, yan du nang kai. Yan du nang kai. Tu ko da ola ano wong du. Yam ko da ola. Ya, abo ngo sam yam ko da. Tu moti lo na na la. Moti la. Moti lo ko lang la. Moti, tu ma. Lawan da ji. Yan du ko da. Yan du la bu, yan la bu da, hau da ai kan bu ki bu la. Ya, abo, hau jai, kane bu council, VDB secretary kan bu ki kan ne la. Tau kan da la bu, ya, hau ja kan da. Tau ji, council, do ba, nga kan ki bi da, hau tak dia la ji. Ko hau tak di kai. Tau ji moti wai. Yan du ko hau tak di kai. Moti wo, tau du, jang ko kan, tau ji. Ya. Hau dau di sa lo mo na hau ya. Hau. Tong sak mo, ina ya mo ko ya. Ina ko sa da mo ya ju ko tak di na ite kai mo. Hau, hau di ka to ka sa mo kam da. Ya, abo, ya ju ko ya tak da, abo, ai kam. Moti, moti, ai mai. Ibu ya ju ka do. Tau ji January an asal jinai. Yan du ngai bu pes la le la bu. Kai di. Bu la bu, bu moti. Coba tu. Tu la bu da la ya ko ano wang du. Hau da ai kam bu ke la. Ya hau police card ki kai. Lang hau kamane ora dang hau tak dia lang. Ko hau dang hau tak dia. Tahai. Ai, moti ho nyek si am hang da. Tau ji. Lang hau ka chong wai betang besakai sa jeri. Pi jung thong ba asau da mangai ba tau ji. Ano wang du tak dia la ji dia. Hau ya uen hata. La ba ai ga bula ai hai ga mu. Ko kai ga mu ga ba. Hai, ano wang du wo. Tik dia village ka tak dia la. Ai, ko ano wang du helan ji. Hau bu bodyguard la je. Moti. Moti ko kala ko to ko hau wai, je an asa ji nai. Lengai, ti lau aje. Mai se. Mai ai ba. Mai se amang ada. Mai moti. Ui sa, ui sa, ui sa. Ui sa, ui sa. Bodyguard. Bodyguard le ba. Ui sa. हम आप लोग को bodyguard लेगा। लेगा। Aiya. Dadang ku tet la tengah ngada. Tet anang a tet an asu sini kai lau da. Tet ai. Nge tamalan nam ne. Nge tama. Ne sebai bahang bu, buji bahang bu ba. Ko keren jan lebu. Ko nge tam di elat mun ba. Ya. Hau lam dai. Ngo tang hau ya salam. Ne lo. Buji retire. Kaman din retire tak bu. Ab ka hai da mi. Ab ka hai da. Ibu. Hei, ngo hau lebu. Nge mudi do. हम अनोखा है, हम विजिल दिखाए हैं, हाँ। हम बहुत मुश्किल है और क्या है। हम आपका बरकत देगा, हम आप लोग को आएगा। हाँ। नहीं, दौलत नहीं। Oba toko i, sanya toko chia domo gibo. Ko au la bo. Aku si da ko mongo. Hau si ya, sanya. Ti si ya do mo au gi la wo. Ya, kan yo chia do bo, mau matam gi. La nga ji do kang la hau a. Ba so nyang gai. La ngai to sang a so so gi bo ko ji mani. Wa. Mongo si ya ka aku nyang la wa. La ya hau la bo ko. Hau dau di ti si pan do bai la modi ho. San do na nga la sa la bu. Mo na ka sa la bu. Ka bando baji nai, moti au nga bo bando baji. Mo mo au go, che ala go, hau ya landan le go, hau le, hau ji le mai le te, moti le lang go. Ko ji nya lo, tane bu po, pilam kan haba kan ji ba. Kan ba tabung ye lam dam. Ya la, ka ji yong ne a ka. To ko wo jo la da. Hau jo. Hau jo ja jo ulo ulo. Ngu je da ma ha pa da sa da no bo ti mo sa. Hau jo ko lo nda di mo ti bo le na. Hau bo ko. Hau ji. Hau ji so lo da kai. Mo ti ya. Ai ka do ku do ma bu ngu di ja kai sa ma do di. Ti bo sa da. Bo da ku. Ai, to i moti bia kula ngai singe bo tona pa mo bia pa bia ba. Mo nge ya mo. So we magana pu, magana pu. Ake oje. Ino. Moti. Alo. Ai, alo ma pa, moti na ma. He mi so ya ka yo di kido mo. Tuma. Tuma. Moti mi so no bo ka le le bu ba. Yak ka mani ya. Ui, no so mo ko ngai je la bo. Na re nyang ka ro. Ni je la bo. Hai, hai, hai. Mo ti je hu. No so mo ka je. Na so mo ko andare. Andare ko kala sa le mo lo. Moti le ai, ya bu zau da lam lu. Ai du, so ya koi. Ya bu zau da lam lu. Ai ga, ai ga. Au ku tu ma ya. Anjali da koi o to la bo o ma. Ka jadi, ka jadi. Ka jadi. So si me zan koi. Ago tu ma. Ago kan long aji nai. Ye bu lim bu ye long kan nang. Hello. Ai bu sau da bu ye bu ko. Ago tu, ai sorry, ago kaman. Sangam jambam ye bu yo ni na kan long long. Ago di manggu. Ano. Sen hau di ma bro. Ye bu mang di lam di u di. U long ye nying ra tu ngui kan na u kan bro. Yo, ya bu do. Ngai te kanjo ja bu yon kana. Ngai ta un ka je. Ko ja ke do kanjo ja bu ngi. Kai un kana hau yon. Kai ba au sau de. Ko kanjo de pi pi te ta ni. Ka je ja ha sau de. Ngai de la bu kwe. Ke lo. Ka ka lo ya. Ande ji kwe ta kai. Nei si mi le de lo mo. Ka ja. Sai jumeli ya long ngai jale la. Au toko kaje. Mo ti bi so nyu ka anjili lo kai kaje le long a. Toko mo ngu lo au de kai. Tong bu bu aje lo kore na jak tam, jak tam ja. Ka je jak tam mat ne lo ma. Ka je jak tam mat tam je, mat tam da le. Mat tam. Mani je bu ka, ka je ba ngu le da je. Ki a ya lem ba. Ki o ro ko ben da ya. Ro, kem long. Kem long. Ro anjali du ro. Ai gam bo, kai butang boy. Ni ka bo ngu kuti ki la. Ro, kem long. Ni phone number ye ro. Ja. Mo ti do. Ka so ko. Ai, Atele ka kai bu pati ka anong de de la bu. Bai ka jili do. Hei tara nau ji. Ni tene je bu kanju jam. Helen di no. Ni ho na atele kanju. Anjali pak jau da la bu. Pak di da u su tak jau da la. Mu je ho boy. Hau ko oi. Oi jo jo to lo. Mai dong mai dong. Hau to dam ja bu ti ti ka. Lo. Lo. Tu bujak sa matam gela wau. Au go to kasi bangun le na kuba. Tu ma. To jak sa matam tum yok bau. Nang au go bangun jiji le. Ciu go kola na. Dia dan bai lau lau. Ai, tau ngene ta nyan. Dia. Ya na ba. Ya na. Ngulu. Sabi ka ma abe da. Sabi kam de ten. Ata ko ada kam da bu. Ya lam da, la dang ya lam lu. Ni bu kam mang sam ba. Anjir ni tu om di sa dang dai. Kajiri be iska dong kanan ungan be. No, ando, dong, no, no.